San de yowejkaw. Bueno, kuak nipitentsin, kentla noniya, kentla san picado. Picado. Refresco picado, kuak yowejkaw. Ajá. Porque yowejkaw no, kuakon pentla on cerveza, kuakon noniya picado. Picado. Sí. Pepsi wan alcohol. Alcohol. Ajá. No, no, maestro, patrón, no, compadre, Julián, vamos a un disco. Ye. Ay, 13 años. Yo, a mis invitados. Yo, mamá, sí. Ya pan, ese no, no juega ya pan. Pan, yo, pan. Pero paso es caído. Kuak xochitlailo, este, no. Chocolate, kuak me 24, no puedo meter con mis años. Chocolate. Chocolate, no puedo. No puedo. Kuak xochitlailo. Entonces, on almohadón, chiquito, xochitl. Kema, ye. Pero está ahí, hacemos semita, para no. Ya, on, este, tlen okse pan, kuakon chocolate. Ya no, ya tej on para tlakualo. Ya tikito on nakatl, ¿no? No, aparte yo. No, kuak nomiktia, ya ke notlamiktia. Novio y novio. Gente, ajá. Ya que chaya voy a una gata. Kuak san para la vida de on invitado, de on chico. Ajá, kuak xochitlailo. Towa tontisis wan mosiwa, nikitlamakua. Ajá. Porque de que como está caro, como está caro, con la cuerpa. Bien. Está caro, o sea, no. Se toca, se va solo. Ajá, de panela. Tikuechos. Kema. Tikuechos. Tikuechos. Se va a solo panela aquí. Towa, towa santa, towa te ocho más. Se panela. Son las pan costar. Ya vamos a su que toda la agua. Ya on mosiwa iwan compañera. Ajá. Todos nos vamos compañeros, para no sentar todos con nosotros. Y la de son huellas na uno, no hace su agua, todos nos vamos. Ajá. Ya iwan kuak tlakuecholo, iwan kuak te dice que todo lo que iba a pacho, pacho. Kuak tlakuecholo, no la mixta. La más tarde. Pero kuak tlakuecholo, ijkuak tlakuecholo. Sí, ajá. Kuak tlakuecholo. La mixta. Este bicho está todo malo, cuatro años, ya. Y está todo malo. Híjole. Miyak tej parada yes, claro. Quiero ganar 10, 20 paradas. De que 20 son 40. Sí, híjole. Ya. Ya on panel ya tiene, no tiene agua. Ye. Toma ya yotitlatenamikej tej. Yopanokej nochan. Kema. Dame mi buen tobalito, ¿sabes? A ver, este chiliga, yo nací aquí. Nochi pueblo, este, nochi pueblo, yo nací. Yokis, yokis, Ay, santotsin. Opano Niño Dios. Ajá, kema. Yopanok nochan yewatsin. Kema, ma no voy a llevar. No voy a llevar. Pues ijkon tej, kuakon. Bueno, tenemos todas. Fíjate, nunca se. Ajá. Ka, ka nikan kuajli tikatej tej. San achitsin kuajli, más o menos. Ajá. Okseki nikan, nikan ken topueblo tej. En cada pueblo. Wan ijkon timononostoya antes kenon nonamiktilowaya yowejkaw. Kuakon ke no de todo. Como que la toca ya. Ajá. Ya no se ve ni. Pero que uno va a escuchar, no un capítulo, papa, pues, cosas, a donde que está un capilla para que no cuenta, sí, no cuenta. Trabajo, sí. Ah, maski, maski. Bueno, bueno. Ajá. Ni siquiera uno, siquiera nochiwa on mijli, lo guardamos en su picaro. La gente, kuajli tiene burritos. Bien. Ya, a mí me dijo, yo, mañana en Cancún, yo no, man, yo creo que. No te echas, ¿no? Como más cuando yo, pues, tenía igual, dinero, mi hermana, porque la cayó en la tupia, ya me lo noté, menos poquito. Ya no, solo que ya, esta semana se fue nueva, como no la mamá toca ni. Ya la mamá, oye, de cosas, todo se quedó, que cayó. Ya, claro, trabajo tej. Ya usted la boca. Ah, pues aman ye tipanotokej tewan, este, in tiempo de diciembre, fiesta. Nochi ijkon panoti in costumbre, ¿no? Ya aman, yo amantsin kuak Nochebuena pan 25, 24. Ya yoasik Año Nuevo, ¿no? Tlatoponis. A lo mejor yes castillo oksepa. Sí. Pues bueno, siquiera maka tikualokan tej de nuevo. A ver, bueno, vamos a ver. Ye Dios ma techistia tej. Ma techistia por sí. Ah, pues, ¿cómo?